What do I remember? Using a condom every time? Yeah, yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ha ka thong wow pynyoh i chait i khiah ya ki kynthai ki manbei, ha ka 17 tarik da sdang ya ka Swachh Nari Sashakt Parivar Abhiyan campaign hapoh ka District West Jaintia Hills, kawa man leh ka campaign wa da pynkreh kam ha waroh kawi ka ri. Kani ka Swachh Nari Sashakt Parivar Abhiyan campaign mut ko wa hawa chait ka kynthai ka manyung leh man ko kawa khlan. Kamtæ haduh ka 2 tarik u October 2025, ki thaw e sumar paidbah, naduh kiwa khian haduh kiwa heh, u e ki yei chakri, deiwa lai thooh bniah yei chait i khiah ki kynthai, kamjooh u pynman ya ki health camp ha ki thaw wa phær wa phær, khnang yow chem ya iwon iwon i kjut chitom heipor wa biang. Ya kani ka campaign ha West Jaintia Hills District da wai paidbah da u Montri ka chnat Health and Family Welfare, u Wailadmiki Shylla, ha ka yalang wa da pynman ha 100 bedded MCH Hospital, Panaliar Jowai, wa da pynlai da ka yung kreh kam ka District Medical and Health Officer, West Jaintia Hills District, Jowai. Hawa klam u Wailadmiki da pynkynmoo wa ka jylla Meghalaya toh kawa da kheiñ burom chwa ya ki kynthai naduh ki por wa rim. Heiwa i pynkup bor kynthup kam i e jait i yoh pateng ya ki thaw ki bhaw lai ko cha ki kynthai. Kamtæ kyntu ya ki kynthai wow limih ki cha ki thaw sumar wa jan tam yong ki hapyrdi kini ki tarik wa pynman ya kani ka campaign, khnang yow yoh phah pait bniah ki yei chait i khiah dei makna, wow yoh makna ki leh ya ki dawai dachin, ki bam wa tei wa kiwi. U Wailadmiki da pynkynmoo haroh u heiyatoh wa i chong kha khynnah, iwa ye u ktah yei chait i khiah kamjooh wanrah ko i eh i khu ha ka yung ka sem, deiwa kyntu leh wow yang haduh wa toh por neibynta i chait i khiah. Ka Vivo Tolu Keso, SDO Sadar West Jaintia Hills, kam ka symbud kongsan, da pynsngew ko heiyatoh ka kynthai kawa chait wa khiah deiwa ong, lada chait khiah ka kynthai wanrah ko yei skhem i em bor ka yung ka sem, wa kamjooh ka imlang sahlang. Da ong ko leh wa i yada kamjooh i phah pait bniah heipor wa biang man ko kawa em kam tam. Kiwi wa e i klam toh ka Dr. Helen J. Uriah, District Maternal and Child Health Officer, ka Dr. P. Shylla, District Medical and Health Officer, ka Dr. M. Syngkon, Additional DM and HO, wa ka Dr. S. Suja, District Nodal Officer, NVHCP. Hindi ong i Swasth Nari, manda pynkylla i cha yong phareng ong i healthy woman, manda ong i yong Pnar mut ka kynthai kawa chait. Neite Sashakt Parivar mut ka longyung kawa da pynem bor, da pynskhem bor. Ong i yong phareng empowered family. Mut hawa em i ka kynthai wa chait wa khiah, ka longyung longsem yong i leh man ko wa khlan. Tæ ki program kiwa u pynkreh kam bha i ha kani ka campaign. Campaign sdang ko naduh ynne 17 tarik, u kut ko ha ka 2 tarik yong October. Tæ waroh ki thaw e jingsumar paidbah, kiwa toh ki district hospital, ki CHC, ki PHC, ki sub center, waroh ha kani ka ar tayaaw u ya e ki yei jingchakri ha ki thaw kiwa em u yoh phi. Ma, tæ daw pynbna ki, heiwon u em ki kita ki camp, em ki kita ki health camp, ki em ki specialist health camp daw pynman ki ha ki CHC, dep neite daw em man ki integrated health camp, kiwa daw pynman ki ha ki chnong kiwa hap hapoh yong ki sub center kiwa phær phær. Tæ hap ap ha phi, ma, daw pynbna paidbah ki ha ki thaw ki dong yong phi, heiwon wow man ko kata ka camp ha kawon ka tarik. No? Ymtoh wow man i man ka sngi hei jooh i thaw, no? Wow man i man ka sngi hapoh ini, ha kini ki tarik kiwa da e, tangwa ha ki thaw kiwa phær wa phær, daw tip i phi, daw yoh i phi yei jingpyntip na ki waheh chnong yong phi, ma, na ki dong yong phi, lane na ki sub center, PHC, wa ki CHC yong phi. Tæ iwa kwah i waroh ki kynthai u chait u khiah i, u e i ka jing examine, kani ka jing test, yow ye i u chem heipor wa biang, ya i kjut BP, ya i kjut chini, ya ki kjut kiwa ym em u yabit, kiwa man kam ki cancer yong ka ktien, cancer yong ka rupai, dep neite cancer yong ka luti wa kha khon. Di itæ, ki specialist service, ki daw yoh phi hapoh yong ki health camp, wan ne le, yoh phi ki heini, ne bha kani toh ka specialty hospital. Lada lai phi, daw yoh phi ha ka tai ka counter ko ong i 123, na ka tai counter 123, kiwa em kam i test screening na, lai heini ka kamra 107. Neite ya ka screening, neite ya ka TB. Ni le, le hi ki katæ ha kani hospital, nalor itæ, cha waroh ki camp kiwa em i, daw le itæ, ya kawa screen i, ya kiwa duna snam. Nong i ki duna snam waroh, dang chwa jo em, nong wa ong phi, ong yoh i u test, nong yoh i u test yoh kiwa duna snam. Ha kini ki sngi, kini ki tarik, da yoh bad phi, da tikna bad wa yoh phi u test snam, wa pyntikna duna snam, wa em duna snam phi. Kam ki kynthai, kam ki khynraw, ki khynnah waroh, ye ki u test, yoh ki ye tæ duna snam. Neitæ, ki check up, antenatal check up ong i. Ki antenatal check up, dang chwa, jo yoh bad phi, ha wa lai phi ha ki BHNB yong phi, ha wa lai phi cha ki sub center yong phi, ha wa lai phi cha PHC, lai phi cha CHC. I jingyaphær kani. Ha kani, ong iwa toh wa u pynbiang lut waroh kitæ ki test kiwa yatoh wa iwa lai check up phi, heipor pun khon phi, ha waroh kini ki thaw i jingsumar yong ka sorkar. Neitæ, ki immunization services. Tip i phi no, waroh ki manbei heini, wa jo i inject ki ha ki sub center yong phi, jo wan i inject ki ha ki chnong yong phi leh. Waroh, na chwa jo pyrkhat hi phi, wa nga hap lai li inject o, du heipor wa lai o ha katu ka sub center wa em ha chnong yong nga. Nto, du heitu. Kani ka lad i jingsumar wow yada na ki kjut, 12 tylli ki jait kjut. Ma deiwa e tika, 12 tylli ki jait kjut ye u yada. Katæ ye phi u yoh ha waroh ki thaw i jingsumar sorkar. Wa khamtam ha kani ka hospital da em ko kani wa ong i ka Well Baby Clinic. Ma heini lada wan phi heini hospital leh. Ma ha wa da em phi, lai li pynyoo phi ha doctor specialist yong khynnah, dep neitæ da rah phi wa ka card yong phi, ma ka card inject wa da em phi, lada ym em u yoh phi u lai ha ka chnong yong phi leh, manda wan phi heini leh, lada rah i phi katu ka card inject phi, suk ko i phi yow yoh inject i. Yumon, em ka pura, yow tu ka card inject, ka chwa lai phi. Ma, nadooh wa pun phi, yoh phi katu ka card, nadooh wa pun phi hadooh wa kha phi, rah ka chwa lai. Lada lai phi cha Shillong leh, rah phi katu, ye phi u yoh ya kitæ ki tika. Ma, ki inject tika, inject yada na kini ki 12 tylli ki jait kjut. Neitæ, daw em leh ki awareness, ma ki jinghikai paidbah ki, neibhah yong ki khynnah khynraw, ma ki khynnah ki dang khai khynraw, ma kiwa ong ki adolescent girls, neitæ, daw em leh i jing e counseling, i u mut i jingkyntu, neibhah yong ka rukom bam. Kammon u bam i ki bam ki wow tei ka met yong i, katæ lyngba yong kitu ki ICDS center yong i. Tip i phi no, ka thaw bam chana. Ma, heitu leh yoh i phi, heini leh, ha kani hospital yong i, heini em i kawi ka counseling session heitai, kawa ha ka kamra 118. Lada ym tip o kammon, ki kam kiwon ki jait bam. I u bam ya nga leh yow chait khiah, lane u bam ya ki khon o. Heitai ha 118, ye phi u lai ni, yoh i jingpynche. Neitæ, em i ya ki blood donation drive. Kiwa ong kiwa e i ya, wa e mon sñiawbha i ya ka snam. Neibhah boon bha ki bru yong i kiwa emkam snam. Hei wa kim ki por, ym yoh ki snam, man ym yoh ki snam, chem jingeh ki. Boon nong na pyrdi yong phi kiwa chem jingeh, manda ong ki doktor hap e snam, no? Tæ ym em bru wow e snam. Tæ daw kini ki tarik nadooh 17 hadooh 2 tarik yong October, daw em kitæ ki ong i ki blood donation drive, wa lada sñiaw phi wa phi sñiaw chimkhia phi yow e phi ya ka snam neibhah wow im kiwi kiwon ki bru kiwa emkam ya ka, ye phi u lai e mon sñiawbha ya ka snam yong phi. Neitæ u enrolment ya kini ka PMJAY, wa ong phi ka smart card, no? Tæ ka smart card, chondur smart card, ye phi u yoh heini por, heini ynne, heitai ha chispah arphaw ar, em, heitai ha khrang, em, wa heitai ha chispah arphaw ar, wa kamjooh leh, wa ye phi u enrol kam kiwa kreh mon sñiawbha u yarap ya kini kiwa em ya ka kjut TB. Wa katni kamwa lai ka por da man ka dei ka lai. I ka state Meghalaya, kam man katni kam kini ki jait program, hei jingsakhiat, toh i u man i ka example ya kiwi. Neibhah lada pait phi ka state yong i, lane ha waroh ka ri India waroh kawi, ka state Meghalaya toh ka state wa du ha Meghalaya donhi, wa hadooh ynne ka sngi i dang e jait i cha kynthai. Dang e jait i cha kynthai, ki bru dang ini yaklam ki ya katæ ka woman empowerment. Hynrei i da empower lypa ya ki manbei. Nadooh i por yong ki ma ki woh yong i kiwa rim kiwa jah. I bthang kamwa tip i waroh toh ka property, lane ka thaw ka phaw, katæ ka jingem ka yong i, kam u Khasi, kam u jaitbru Khasi Pnar, toh lai ko cha kynthai. Tæ pynyoo toh i da empower chwa i, da e bor chwa i ya ki manbei. Kam ong ynne ha kani ka juk wa ki dang kattæ yaklam ki woman empowerment, kattæ yaklam ki neibynta katæ ka women's, mo katæ ka safety for women's, neitæ neibynta kitæ ki boon jait ki program. Hynrei i nadooh i por i wan chwa, i da man lypa i katæ ka jaitbru kawa burom, kawa e bor ya ki manbei. Tang heijooh i por man wa ko sñiawsih na ko sñiawsih tam. Man heijooh i por man wa ko sñiawsih na ko sñiawsih tam, lada pait wan i ha ki data, ha ka numbers, Kiwa boon tam kiwa yap ki manbei heipor wa kha khon. Ka mother mortality rate, toh dang kini ki snem kiwa dep, chwa wan ka sorkar MDA ka jingyalam u Sir Conrad, toh ka Meghalaya kawa tam ban ya ka national average. Toh iwa boon dooh kiwa yap ki manbei heipor wa kha khon. Heijooh i por leh ka infant mortality rate, i toh kiwa high dooh, above the national average. Heiwi liang pyrkhat i toh i ka jaitbru kawa burom tam ya ki manbei. Tang heiwi liang pat i toh lada pait won i ki numbers ki data, sñiawsih u yoo wa toh ki manbei yong i dooh ki ya i mynsiem i por wa yong. Ho, ym ye ong toh bru kawi ka por sih, chiboon ki daw. Hynrei nga kamni ka sngi, kam ong i ynne sñiaw ostæ wan ne kani ka program sñiaw i, tangwa sñiawsih noh u yoo wa toh kam ka jaitbru wa chisien ka sngi wa yahluti neibynta ka empowerment of women. Katni da chah direct i napoh ka central wa toh wa hap leh i kini ki program. Man ko wa sñiawsih. Tæ neitæ daw nga appeal ya ki nongchong chnong yong ka state wa toh da yoh i kam kani ka program wow pynkynmoo biang ya i sa chisien yei jingemkaam yong i chait i khiah yong ka manbei. Neibhah kam ong ynne toh ka manbei kawa khlan, khamtam ha ka jaitbru ka yong i, kawa pait i toh deiwa burom, rap khia ka lyngkor yong ki manbei ban ki manpa. Tæ neitæ daw wa khia ka lyngkor emkaam leh i ki manbei yoh ki pait ka chait ka khiah wa emkaam. Tæ neitæ daw, neiliang yong ka sorkar, da pynkhreh ko ya kani ka program nadooh myntu ka sngi 17 tarik yong uni u bnai hadooh ka 2 tarik. Da specially da focus ko kamwa 12 tylli kini ki area kiwow test. I hope kamwa ynne, most of these are free of cost. Wa mo kynna, wa ye phi u lai kam ong ynne ha ki civil hospital, MCH, CHC, PHC, kini ki urban and wellness center, ki sub center wa em ha ki chnong, ha ki thaw yong phi kiwa jan tam. Sñiawbha lai cheitu check ya lade. Nga kyrpad ya ki manbei, sñiawbha lai dep check ya lade, khnang wa kam ong ynne, phi yow chait yow nang phi, manda chait da nang phi, yow man ka yung ka sem yong phi wow kynang. Tæ nga khut nga ka bai ya ka jingyatreh lang. Nadooh ki government institution, ki dorbar chnong, ki village health council wa em i jar ki chnong, nga wa appeal ya ki wow chimkhia ki ka kaam yow kiwa em i jar ki chnong toh ki grassroot. Ki ASHA, nga kyrpad o yow chimkhia i wei krehlang. Khnang wa kani ka program wa launch ni yow man ko kawa jop. Bad heijooh i por wa appeal o wa khamtam ya ki khon khynroo ki yong i, ki kynthai. Lada pait i sa chisien ya ka data ya ka numbers, ki kynthai lane ki chynrang kiwa yachongkha before the age, chwa poi rta, toh kawa boon tam ka Meghalaya. Sa kawi leh ka numbers kawa boon tam ki manbei kiwa khlem kurim toh Meghalaya. Tæ emkaam, kani toh pynpyrkhat ko ya i. Emkaam toh pyrkhat i, na ki ki daw. Tæ nga kwah o appeal, kwah o pynkynmoo. Toh wa maw sñiaw phær, tæ em, wa da lai chakhmat, phær, hynrei, i em i yow parek. Lada ym sdang i, neiwan i por mynnu poi cheitæ. Tæ neitæ daw nga kwah o appeal. Khamtam ki doktor heini toh kawa yarap ya phi. Tæ nga kwah o pyntip cha ki paidbah, khamtam ka chongkha chwa u poi i por ka rta. Neibhah ka sorkar da booh ko, ya ki kynthai toh ka por chongkha toh 18 snem. Ya ki chynrang toh 21 snem. Tæ boon sien jooh jia lada jan jooh tip hi ka case yong ka POCSO case. Below 18, hapoh 18 snem. Tæ lada kitu wa chongkha hapoh 18 snem lada phi yachong phi dei ngait dei mon yong phi leh tang hakhmat ka aiñ dang man ko be-aiñ. Lada em ki doktor, lada em kiwon kiwon kiwa lai chah ai file ya ka case, pynai ki, daw man ko chah. Tæ boon sien nga kwah u pass ya kani ka information, pass ya kani ka khubor. Wa appeal o ya ki khon khynroo yong ka Ri-loom Jaiñtia, lane yong ka state i waroh kawi, wa u bood i ya kitæ ki mo, ya katæ ka por, ya katæ ka aiñ. Bad khamtam neibhah jooh yoo i manda smat i chongkha heipor wym em sñiawthooh ya katæ ka responsibility, tæ manda dep tæ smat poi cha yalait. Manda poi cha yalait, bapli ka manbei, ri khon. Tæ man ko mo, neitæ daw hiar, katæ ka jaitbru yong i leh hiar. Bapli ka manbei u toh pait yei khon. Tæ u hap ko leh pait yei khon, u hap ko leh pait neibynta u bsa ya ki khon, ya ki ka yung ka sem, toh.